สัตว์โลกทั้งหลายเกิดมาเป็นทุกข์ด้วยกันทั้งนั้น ดิ้นรนหาทางออกจากทุกข์ แสวงหาทางออกจากทุกข์ของตนเองและบุคคลที่รัก ดิ้นรนหาออกแบบใด โดยบ่ได้เข้าใจว่าทุกข์นี่เกิดขึ้นจากไส แต่ว่าดิ้นรนออก คำว่าดิ้นรนออกของสัตว์โลกทั้งหลายนี่คือการผูกเข้า การยึดมั่นถือมั่นเข้า ในความอยากได้ อยากดี อยากมี อยากเป็น คิดว่าสิ่งเหล่านั้นสิพาเจ้าของพ้นทุกข์ มีความปรารถนาสุขอันเกิดจากรูป เสียง กลิ่น รส สัมผัส และอารมณ์ วัตถุ สิ่งของต่างๆ เอามาบำรุงบำเรอกาม กามคือความยินดีพอใจ ในรูป เสียง กลิ่น รส สัมผัส อารมณ์ต่างๆ นั่นแหละ นี่เอิ้นว่า ถ้าได้มาแล้วก็คิดว่าเจ้าของสิพ้นทุกข์ แต่ที่ไหนได้ ในสิ่งเหล่านี้มีตั้งแต่การเพิ่มทุกข์ เพราะว่าหยัง เพราะว่าบ่รู้ธรรม บ่ได้ ยินดี บ่ได้ฟังธรรมของพระศาสดา พระพุทธเจ้าเฮา เวลาคับแค้นเคืองใจ ได้แต่บ่นเพ้อไป ทุกข์ ทุกข์เพราะว่าบ่มี ทุกข์เพราะว่าบ่ได้ นั่น แต่ว่าบ่ยอมค้นเข้าไปหาผู้ที่อยู่เบื้องหลังของความทุกข์ คือตัณหานั่นเอง ความอยาก ผู้นี่ล่ะ ผู้เฮ็ดให้ทุกข์ คือความอยาก อยากหยัง ก็อยากได้ให้มันถูกใจ ถูกใจในรูป อยากได้ผู้งามๆที่เจ้าของมักนั่นแหละ รูปในรส รสที่เจ้าของมัก กลิ่นที่เจ้าของมัก เสียงที่เจ้าของมัก สัมผัสที่เจ้าของมัก และอารมณ์ ให้ถูกต้องตามอารมณ์นี่เอง เมื่อสัตว์ทั้งหลายเวียนว่ายตายเกิด ทั้งเบิด ทุกข์ด้วยกันทั้งนั้น แต่ว่าในความทุกข์อันนั้น มันมองออกภายนอก คำว่าทุกข์ของสัตว์โลกคือทุกข์จากความบ่มีสมบัติที่มีวิญญาณและ บ่มีวิญญาณ เขาเข้าใจว่าที่บ่มีสิ่งนั้น เขาก็เลยทุกข์ ทุกข์เพราะว่าเขาบ่มีรถขี่ บ่มีเครื่องใช้เครื่องสอยต่างๆนานาอำนวยความสะดวกสบาย ทุกข์เพราะว่าบ่มีสัตว์เลี้ยง ทุกข์เพราะว่า เขาเข้าใจคำว่าทุกข์เป็นแบบนี้ ทุกข์ของสัตว์โลกคือคำว่าบ่มีนั่นเอง บ่มีวัตถุสิ่งของมาบำรุงบำเรอกาม คือความยินดีพอใจของเจ้าของเอง มาบำรุงอารมณ์ของเจ้าของเองนั่นแหละ นี่คือทุกข์ของโลกที่พากันมืดมนอนธการอยู่ เอิ้นว่าอวิชชา จึงเป็นปัจจัยให้มันเกิดสังขาร ในความบ่รู้ ในความอยากทั้งหลายอันเป็นรูปวัตถุทั้งหลาย เมื่อเอารูปวัตถุนั้นน้อมเข้ามาสู่แนว ในนามแห่งวัตถุ รูปวัตถุคือหยังล่ะ สมบัติที่มีวิญญาณและบ่มีวิญญาณก็เอิ้นรูปวัตถุ นามวัตถุคือหยัง อารมณ์นั่นเอง รวมแล้วก็เป็นธาตุทั้งนั้นแหละ อันนี้ แต่ว่าเฮาบ่เข้าไปค้นหาบุคคล ที่ทุกข์แท้ๆคือไผ พุทธศาสนาเป็นของที่เกิดขึ้นได้ยากที่สุด ทุกคนมีโอกาสที่จะก้าวย่างได้ แต่ว่าบ่ยอมเข้าหามัน คือบ่เข้าหาธรรมนั่นเอง บ่ยอมเข้าหาธรรม บ่ยอมค้นหาผู้อยู่เบื้องหลังแห่งความทุกข์ คือความอยากของเจ้าของเอง มีแต่ความยึดมั่นถือมั่น หาสิ่งใดก็อยากได้เป็นไปตามใจ เป็นไปตามอารมณ์ ในรูป รส กลิ่น เสียง สัมผัสต่างๆ จึงเรียกว่าธรรมารมณ์ทั้งหก ความยินดีพอใจในตา อยากเห็นแต่สิ่งที่เจ้าของมักที่พอใจนั่นแหละ ไอ้ความงามหรือบ่งามก็คือของมักที่พอใจนั่นเอง รสชาติต่างๆนานา บ่ว่าสิเป็นรสแห่งกามารมณ์ หรือสิเป็นรสชาติแห่งอาหาร หรือรสอันลึกซึ้งยิ่งกว่านั้นเข้าไปอีก ก็แสวงหาเฉพาะอันที่มันถูกต้องใจของเจ้าของเอง เอิ้นว่ากามารมณ์คือเก่า หรืออารมณ์ทั้งหกนั่นแหละ อันเกิดจากตา หู จมูก ลิ้น กาย สัมผัสต่างๆ โดยภายนอก เสื้อผ้าก็อยากได้นิ่มนวลแบบนี้ อยากได้สีแบบนี้ให้มันถืกกับตา นั่น ไปจั่งซั้น อยากได้ให้มันอุ่นแบบนั้น ให้มันอุ่นแบบนี้ ล้วนแล้วแต่เป็นแต่ของภายนอก คิดว่าสิยึดของภายนอกหั่นสิเป็นเครื่องให้พ้นทุกข์ คำว่ายึดของภายนอก อันเป็นปัจจัย คือปัจจัยเครื่องอาศัยต่างๆของสัตว์ทั้งหลาย อาหาร ยารักษาโรค เครื่องนุ่งห่มและที่อยู่อาศัย เขาทุกข์เพราะว่าบ่มีสิ่งนี้ต่างหากล่ะ คนทั้งหลายรวมแล้วคือว่าทุกข์เพราะว่าบ่มีสิ่งนี้ ทุกข์เพราะว่าบ่มีที่อยู่ บ่มีอาหารกิน บ่มีเสื้อผ้าใส่ บ่มีที่อยู่อาศัย ทุกข์เพราะว่าอันนี้ แล้วก็ดิ้นรนหาอันนี้แหละ หาที่อยู่อาศัย หาไฮ่หานาได้หลายๆ หาบ้านหาเมืองได้หลังใหญ่ๆ นั่น หาเสื้อผ้าดีประดับสวยงาม นั่นแหละ หาเครื่องมาบำรุงบำเรอเพื่อบ่ให้แก่ บ่ให้เฒ่า คือยานั่นแหละ ลักษณะนี้ นี่เป็น สิ่งที่สัตว์ทั้งหลายเกิดมาแล้วก็มาค้น มาดิ้น มารนหาเอาสิ่งนี้ เพื่อให้มีมากๆ แล้วค่อยเข้าใจว่าเจ้าของเป็นผู้มีความสุข นั่นเป็นความยึดมั่นถือมั่นที่กลบเกลื่อนไปเบิดทุกอันทุกอย่างเลย ธรรมของพระพุทธเจ้าเท่านั้นที่สามารถ แทงตลอดเข้าไปหาบุคคลผู้อยู่เบื้องหลังของความทุกข์ของเจ้าของได้ คือตัณหาและอุปาทานนั่นเอง แต่ผู้ใดยินดีและพอใจเข้ามาขวนขวายศึกษา เพื่อจะปลดปล่อยตนเองเด้ บ่แม่นปลดปล่อยผู้อื่นเด้ ปลดปล่อยเจ้าของเองนั่นแหละ ที่สิออกจากทุกข์ได้ ผู้อยู่เบื้องหลังของความทุกข์ทั้งหลายอันเกิดจากรูป รส กลิ่น เสียง สัมผัส และอารมณ์ต่างๆ ก็คือ บุคคลที่เฮ็ดให้เฮาทุกข์มันไผล่ะ ก็คือตัณหาและอุปาทานของเจ้าของเองนั่นแหละ ก็คือใจของเจ้าของเองนี่แหละ คือความยึดมั่นถือมั่นที่เจ้าของเองนี่แหละ ความผิดพลาดอันสูงสุด ก็คือความผิดพลาดในการยึดมั่นถือมั่น บ่ว่าสิเป็นเรื่องดีก็ซ่าง เรื่องเลวก็ตาม ยึดมั่นถือมั่นในความดี อวดดีและอ้างดี ก็เที่ยวเวียนว่ายตายเกิดคือเก่า ยึดมั่นถือมั่นในความเลว โลกนี้บ่มีบาป บ่มีบุญนะ ก็เวียนว่ายตายเกิดคือเก่า ด้วยความบ่รู้ว่าบ่มีบาป บ่มีบุญ ก็ตกสู่ อารมณ์ที่ชั่ว มีอบายภูมิเป็นต้น สิ่งที่เฮ็ดให้เฮาออกจากทุกข์ได้แท้จริงก็คือ การเฝ้าสังเกตความคิดของเจ้าของเอง รู้ให้มันทันความคิดของเจ้าของ ว่าเฮาทุกข์กับสิ่งใดในขณะที่เฮาคิดอยู่นั่นเอง แล้วสิ่งนั้น พาเฮาสุขหรือเฮาทุกข์กันแท้จริง สิ่งนั้นเที่ยงแท้แน่นอนอยู่บ่ หรือสิ่งนั้นเป็นอนัตตาอยู่บ่ เนี่ย ถ้าเฮายึดในสิ่งทั้งหลายเหล่านั้น นั่นแหละเอิ้นว่าสิ่งที่ผิดพลาดมากที่สุดคือความยึดมั่นถือมั่น แม้กระทั่งว่ายึดในบุญซะด้วยซ้ำไป ทำบุญหวังเพื่อที่จะไปเกิดเป็นนั่นเป็นนี่ หวังเพื่อจะได้สิ่งนั้นสิ่งนี้ นั่น อันนี้คือภาษาโลก ภาษาคนทั้งหลาย ภาษาสัตว์ทั้งหลายที่เข้าใจว่าทำบุญ แท้ที่จริง คำว่าบุญแท้จริงอะ มันก็เกิดจากการกระทำจริง ทาน ศีล เนกขัมมะ ปัญญา วิริยะ ขันติ สัจจะ อธิษฐาน เมตตา และอุเบกขา อันนี้เป็นที่มาของคำว่าบุญ ให้ทานก็ว่าทำบุญ รักษาศีลก็ว่าทำบุญ ภาวนา สวดมนต์ก็ว่าทำบุญ สร้างศาลา ขุดน้ำ เอาของให้คน ซ่อยเหลือคนก็ว่าทำบุญ ความจริงของคำว่าบุญ แปลว่าสงบเย็น แปลว่าสบายใจ แปลว่าไม่มีความกังวล ไม่มีอารมณ์หวั่นไหว กังวลร้อนรนใดๆทั้งสิ้น เมื่อสิ่งนั้นได้กระทำไปแล้ว ไม่มีผลข้างเคียง ไม่มีผู้ใดผู้หนึ่งเสียชีวิตและทรัพย์สิน เนี่ย นัยยะแห่งบุญ 25 นัยยะเด้อ บ่แม่นน้อยๆเด้ อันนี้แค่ว่าพอเน้นๆเนื้อๆ 50 นัยยะ คือโดยละเอียดรอบคอบ ในความหมายของคำว่าบุญแท้ๆ ก็คิดเบิ่งแหน่ ทานเนี่ย ทานวัตถุสิ่งของใดก็ตาม สิเกิดบุญแบบใด สิเกิดความสงบจิตเย็นใจแบบใด หลายคนเข้าใจว่า เบิ่ง สิบอกว่า ทานที่เข้าใจว่าตัวเองเป็นบุญ เฮาไปหาปลามาได้ ซึ่งเป็นปลาที่มีชีวิต เฮาก็เข้าใจว่า เอาปลาเหล่านี้ เอาไปให้ผู้อื่นอีกผู้หนึ่งที่เขาบ่มีกิน เฮาเข้าใจว่าเฮาทำบุญติ เป็นบุญหรือเป็นบาปล่ะ แต่ว่าสัตว์โลกทั้งหลายเข้าใจว่าสิ่งเหล่านี้เป็นบุญ บุญจั่งใด ฆ่าผู้อื่น แล้วก็เอามาจุนเจือให้ผู้อื่น ก็จริงในความจุนเจือ แต่ ก็เป็นการฆ่าคือเก่า เนี่ย เห็นบ่ ยึดมั่นถือมั่นในบุญ แต่ว่าบ่รู้วิธีบุญ เข้าใจอยู่บ่ว่า บุญอันนี้มีความกังวล มีความเร่าร้อนที่เราก็ไม่รู้ ว่าเฮาน่ะเป็นบุญหรือเป็นบาป เข้าใจว่าก็ยินดีแก่พอใจว่าที่ได้ให้ แล้วก็ดีใจ ก็ว่าอ้างมื้อนั้นมื้อนี้ได้เอาปลาให้ผู้นั้นผู้นี้ นั่นแหละความซ่อนเร้นอยู่ในบาป รู้จักบ่ล่ะ นั่นแหละคือความซ่อนเร้นอยู่ ยึดมั่นในบุญ อันหนึ่ง มันมีหลายนัยยะคือหยัง บัดนี้เว้าเอาอีกแบบหนึ่งที่ทุกๆคนเฮ็ดอยู่นั่นแหละ อย่างเช่นว่าจะทำบุญบวช อุทิศหาปู่ย่าตายาย เป็นผู้ขวนขวายหาสัตว์ชนิดนั้นๆ ในโดยเจ้าภาพ ผู้สิเป็นเจ้าภาพน่ะ เข้าใจบ่ล่ะ ผู้สิเป็นลูกเป็นหลานนั่นแหละ เป็นผู้ขวนขวายดิ้นรนแสวงหาสัตว์เหล่านั้นเหล่านั้นมาเพื่อบูชายัญ คือมาฆ่าเพื่อสิอุทิศบุญนั่นเอง ดิ้นรนแสวงหาด้วยตน หาเครื่องมอมเมา คือเหล้า เข้าใจว่าเป็นบุญ นั่น มันไกลกันอยู่บ่ เข้าใจว่าเป็นบุญเด้นั่น ทำบุญมันเป็นหยังคือมีเหล้า เพราะว่ามันบ่เข้าใจคำว่าบุญนั่นเอง ทำบุญเป็นหยังมีฆ่าสัตว์ ทำบุญเป็นหยังคือมีของรื่นเริงบันเทิงเป็นเครื่องประดับประดาประกอบ มันบ่ได้แม่นทำบุญ เพราะว่า บ่มีผู้ใดเข้าใจความหมายของคำว่าบุญนี่ คือความสงบเย็น คือความสบายใจ ไม่กังวล ไม่เร่าร้อนนี่ ทั้งขณะที่ก่อนจะทำนี่ ขณะทำและหลังทำ ไม่มีผลข้างเคียงในความกังวล ในความเร่าร้อน เนี่ย นั่นแหละจั่งว่าทุกๆคนห่างไกลศาสนา ห่างไกลแนวทางวิธีที่พระพุทธเจ้าบอกทางให้เดิน คือหนทางแห่งความสำเร็จ หรือบุญสำเร็จแบบใด ที่เพิ่นว่าบุญกิริยาวัตถุนั้นแม่นจั่งใด บุญกิริยาวัตถุ ก็คือวัตถุอันใดที่ทำให้เกิดความสงบเย็นใจ นั่นเอง การกระทำอันใด การให้ทานสิ่งใด หรือการขนขวายสิ่งใด ที่ทำให้เกิดความสงบเย็น ที่ทำให้เกิดความสบายใจนั่นเอง จึงเรียกว่าบุญกิริยาวัตถุ การให้ทานวัตถุสิ่งของ มีเสื้อผ้า มีน้ำ มีอาหารอิหยังก็แล้วแต่ แต่สิ่งเหล่านั้นไม่ได้มาด้วยการฆ่าเจาะจง เข้าใจบ่ล่ะ ไม่ได้มาด้วยการฆ่า ไม่ได้มาด้วยการเจาะจง ทำให้ผู้ใดผู้หนึ่งเสียชีวิตและทรัพย์สิน เนี่ย บุญนี้เกิดจากวัตถุสิ่งของอันนี้ และเอิ้นว่าบุญกิริยาวัตถุ ความสงบเย็นอันเกิดจากการให้วัตถุเป็นทาน นี่แหละเอิ้นว่าบุญกิริยาวัตถุ การขนขวายอันใดที่เกิด ขนขวายแล้ว บอกแล้วเนี่ย แล้วทำให้ตัวเองมีความสบายใจ บุญอันเกิดจากการ บอกบุญ บุญอันเกิดจากการให้ส่วนบุญ บอกบุญเป็นจั่งใด บอกบุญ พวกเจ้าเคยเอิ้นคนมาภาวนาอยู่บ่ ก็จั่งซั่นแหละ นั่นแหละบุญอันเกิดจากการบอกบุญ บ่อยากเว้าบาลี แต่เว้าเป้งๆอยู่เดี๋ยวนี้ ภาษาลาว ภาษาเดียวกันนี่แหละ ยังบ่เข้าใจเนาะ แต่ว่าเวยยาวัจจมัยก็บ่เข้าใจอีก แม่นบ่ล่ะ บุญอันเกิดจากการขนขวายทางบุญ คือการบอกบุญนั่นเอง ไปภาวนาเด้อ เพิ่นสอนดีๆ นั่นแหละ เอิ้นว่าบอกบุญ นี่เป็นกิริยา เข้าใจบ่นี่ กิริยาที่ไปบอกบุญ บอกแล้วก็สบายใจ บ่ได้ทำให้ผู้ใดเสียชีวิตและทรัพย์สิน เป็นจั่งซั่น นี่เอิ้นว่าบุญกิริยาวัตถุ 10 อย่าง บุญอันเกิดจากการให้ส่วนบุญก็คือกัน ก็ไปวัดมาเด้อ โมทนานำกันเด้อ ส่วนเขาสิเอาหรือบ่เอาก็ซ่างแม่งเลย อันนั้น เข้าใจบ่ล่ะ เอาก็ซ่างแม่มึง บ่เอาก็ซ่างแม่มึง รู้จักบ่ ให้ไปแล้ว สบายใจ รู้จักบ่ นั่นแหละ บุญอันเกิดจากการให้ทาน บุญอันเกิดจากการขนขวายทางบุญ บุญอันเกิดจากการให้ส่วนบุญ บุญอันเกิดจากหยังล่ะ การช่วยเหลือต่างๆ ลืมแหละ จำได้อยู่บาลี หากขี้คร้านแปล ให้ตอไม้ ขอนไม้ ให้เหง้าไม้แห้งฟัง บ่มีความหมาย ฮู้จักบ่ ใครแน่แต่ด่าเอาให้เคียด จอบแต่เคียดเท่านั้นแหละ แม่นหยัง แม่นบ่ล่ะ คือยายลมนี่ น้อยใจอยู่เด้ ว่าซั่น โอ้ย บอกให้ไปผูกคอตายแต่โดนแล้วเด้ ถ้าน้อยใจอีหลีนั่น เนาะ ยามอาจารย์ว่า กูมาอยู่หยังนี่ นั่น มันเหลือใจ สอนตอไม้ มันถูกตัดแล้ว มันยังแต่ตอมันด้วนแล้ว ฮู้จักบ่ มันเหลือใจ มันทันได้โค่นออก เหง้ารากมันยังเต็มอยู่เทิงดินพุ้น ทั้งตายแล้วต่างหาก ฮู้จักบ่ล่ะ เว้าอิหยังก็บ่เข้าใจ ซึงลึง เวลาเว้าอิหยังเนาะ มันเหลือใจ กูมาอยู่หยังนี่ ถ้ากูไปทางอื่น โสดา สกิทาคาเกิดขึ้นนับบ่ได้แล้ว ยังว่าอยู่ มานั่งอยู่ใน กับพวกนรก จอบแต่เคียดได้บาดนี้ เคียด กูปานนั่นอยู่บ่ ซั่น กว่านั่นอีก ฮู้จักบ่ กูปานนั่นอยู่บ่ จอบแต่เคียด แม่นบ่ล่ะ พระหยังเว้าบ่ม่วน เขาว่าเด้ ก็พุ้นเด้ ผู้เขาเว้าม่วนก็บ่อึดบ่อยากเด้นะ ทานส่ำนี้พวกเจ้าสิได้ไปสวรรค์เด้อล่ะ แม่นบ่ล่ะ แม่ออกว่าซั่น มันแต่อีห่ามึงแล้ว อยู่นี่มันสิแม่ออกมาจากทางใด แม่นบ่ สุดยอดความม่วนแล้ว ยายอันนั้น ยายอันนี้เท่านั้นเด้ ม่วนที่สุดในโลกแล้ว ฮู้จักบ่ ในสามโลก จั่งซั่นแหละ เห็นบ่ ยายศิลป์ ม่วนคักแล้วเด้ ยายศิลป์ นี่ จั่งซั่นตั๋ว เอิ้นพญาทิตย์ว่าจั่งใด ขี้เมา จั่งซั่นแหละ ฟังเข้าใจบ่มื้อนี้? ความหมายของคำว่าบุญมันบ่แม่นธรรมดาเลย กับกิริยาต่างๆ ที่ผู้คนพากันทำบุญ ทำบุญหาผู้นั้น ทำบุญหาผู้นี้ บวชหา ทำบุญอุทิศหา ว่าทำบุญอุทิศส่วนกุศล ว่าซั่น บ่มีจักเม็ด น้อยๆ ก็บ่มี อันทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปหาคนตายนั่นนะ สูไปเอางัวมาแน่เนี่ย แม่นบ่? เอาหมูนำแน่เด้อจักสอง มันบ่พอกัน เอาปลาดุกเท่านั้นเท่านี้มาดิ้นปัวๆ อยู่หั่นแหละ เจ้าภาพสั่งเอง มันสิเป็นบุญมาแต่ทางใดหว่าเนาะ เอาเหล้ามาเด้อ แล้วงานจั่งไปเคลียร์ แม่นบ่ซั่น? นั่นบ่บุญ นั่นบ่ส่วนกุศล เป็นจั่งซี้ มันไกลกันคือหยังนี่เด้ สูไปเอิ้นบอกรถแห่มาแล้วบ่? เอาเด้อ เร่งเด้อ เร่งเด้อ แต่ว่าแนวจั่งซั่นเนาะ ย่ำคือหยังเด้ แนวจั่งซั่น เหล้ากับรถแห่ ย่านแต่บ่ถูกใจคน อ้อมวัดอีก อ้อมโบสถ์อีก คนละโลกกันเลยกับคำว่าบุญเนาะ มันต้องทำบาป อุทิศส่วนอกุศลถึงคนตายแหม ฮู้จักบ่ล่ะ? ลงทุนซื้อเอาบาปนี่ จ้างเอาบาปนี่ ซื้อเอาบาปนี่ แล้วก็อุทิศส่วนอกุศลให้คนตาย คนตายเขาก็สับหัวอยู่ในนรกคือเก่าหั่นแหละ คิดว่าสิได้ติ จั่งซี้แหละ มันไกลกันบ่กับความหมายที่แสดงออกมานี่ เอาไปคิดเบิ่งดีๆ ฟังแล้วฟังเล่าเด้อ พวกฟังนี่ก็ดี อย่าคิดว่าเจ้าของทำถูกนะ คำว่าบุญกิริยาวัตถุนี่เกิดขึ้นจากสิ่งใด? บุญอันเกิดจากการให้ทานวัตถุสิ่งของ สิ่งของนั้นต้องเป็นสิ่งของที่ไม่เกิดจากเจตนาในการที่จะฆ่า ในการที่ลัก แล้วก็ฆ่าหยัง ก็ฆ่าสัตว์นั่นแหละ ถือว่าทำบุญ เอ้า ถ้าบ่เอาเนื้อ มันก็ต้องมีเลี้ยงคนธรรมดา โรงฆ่าสัตว์บ่อึดบ่อยาก เจ้าบ่ได้มีจิตเจตนาเป็นผู้ไปค้นไปขวายไปหา ซื้อถ้าแม่นมีพอ 15 ล้านบ่ ขนเอาเบิดในโลกนี่ก็ได้ตั๊ว แต่มันมีเงินแท้เนาะ เว้ารัดมันไว้ ก็สิไปซื้อมาเฮ็ดหยัง ประสาเหล้า แม่นบ่ล่ะ? ก็สิไปสนวนกับผู้อื่นอีหยัง กับผู้เขาสิมาตำหนิว่าเฮ็ดบุญก็บ่บอกบ้านบอกเมืองเนาะ สนใจแม่มึงหยัง ประสาจั่งซั่น จักว่า เวลาเฮาสิทำบุญให้พ่อให้แม่เฮา ตั้งจิตเจตนาโลดให้มันบริสุทธิ์เบิดเลยของเฮา เอาอาหารไปซื้อเอาติ เขาเฮ็ดไว้สำเร็จมาแฮงแล้ว แม่นบ่ล่ะ ลงทุนอีหยังเท่าใด ซื้องัวตัวละ 60,000 70,000 มาฆ่าอยู่หั่นน่ะ ซื้อกับข้าวถุงละ 20 บาทนี่นะ มันเต็มที่คักแล้วบุญ ฮู้จักบ่ล่ะ บ่ได้ลงทุนปานนั้น เป็นบ้าล่ะ ย่านแต่คนบ่ย่องว่า ทำบาปเอาหน้ายังบ่ฮู้ว่าเนาะ คิดว่าทำบุญอยู่เด้หั่นน่ะ ได้หน้าใหญ่ว่าซั่น ใหญ่แท้ ฮู้จักบ่ล่ะ หนังบักใหญ่ หน้าไฟในนรก มันบ่ได้ฮู้จักหยัง เป็นจั่งซั่น บ่มีผู้ใดกล้าว่าแนวนี้ดอก เขาย่านคนบ่มา ย่านบ่ได้สะแตกข้าว ฮู้จักบ่ ย่านคนบ่เคารพนั่นล่ะ ย่านคนบ่นับถือ โอ้ย อยากหัว ก็เป็นจั่งซั่นแหละ เลยบ่กล้าแจกแจงแนวนี้ ฉะนั้นผู้ใดอยากพ้นทุกข์แท้จริง จงขวนขวายค้นคิดเข้าไปหาผู้อยู่เบื้องหลังแห่งความทุกข์ คือไผ ตัณหาความอยากของเจ้าของเองเด้ กับความยึดของเจ้าของเอง แม่นบ่ล่ะ ถ้าทานก็ขอให้ทานถูกวิธีเถอะ อย่าทานด้วยการฆ่า อย่าทานด้วยการลัก อย่าทานด้วยการเบียดเบียน เข้าใจบ่ล่ะ ถ้าบุญ บุญกิริยาวัตถุก็ บุญหรือว่าความสงบเย็นอันเกิดจากวัตถุสิ่งของด้วยการให้ เรียกว่าบุญกิริยาวัตถุ วัตถุต่างๆ นั้นที่เฮามีอาจจะเป็นอาหาร ยารักษาโรค เครื่องนุ่งห่ม หรือที่อยู่อาศัย คำว่าที่อยู่อาศัยให้จั่งใด เอาขี้ดินให้ติ ร่วมกันซื้อ ร่วมกันสร้าง วัดวาศาสนา ขี้ดินวัด ฮู้จักบ่ล่ะ ร่วมกันสร้างศาลาโบสถ์ ต้องแม่นจั่งซั่น เข้าใจบ่ล่ะ ก็ได้มาด้วยความบริสุทธิ์ ฝ่ายปฏิคาหก คือพระ ฝ่ายมรรคทายก คือคน พระบ่บริสุทธิ์ก็ซ่างว่าแต่คนบริสุทธิ์ มันถึงคือเก่า เพราะว่าเฮาอาศัยอำนาจ ของพระรัตนตรัย มีพระพุทธเจ้าเป็นประธาน เป็นเครื่องส่งบุญ ฮู้จักบ่ล่ะ นี่ พวกเจ้าบริสุทธิ์ เงินก็ได้มาโดยการไปหารับจ้างมา บ่ได้ไปลักมา บ่ได้ไปยืมมา ฮู้จักบ่ ถ้ายืมมาทำบุญเด้ คือจะล้มยืมมาทำบุญ เท่าเดี๋ยวนี้ตัวอันคับแค้นใจอยู่หั่นเนาะ เป็นบุญอยู่บ่ ก็มันเท่าเดี๋ยวนี้แล้ว ก็เป็นสายเสียดแทงมาเท่าเดี๋ยวนี้แหละ คิดพ้อมันก็เห็นแต่เขาแบกขางัวลงจากเล้าอยู่เนาะ งัวก็ไปซื้อขางัวอีก ยืมเงิน ธ.ก. ธ.ก.ส. มาทำอีก เจ้าว่ามันได้บุญหม่องใดบาดนี้ เลยเป็นหนี้เท่าเดี๋ยวนี้ นั่นแหละ คิด ซื้อกับข้าวถุงละ 20 บาท ฮู้จักบ่ ข้าวเหนียวเฮาก็นึ่งเอาเองของเฮา ผ้าอาบน้ำฝนผืนละ 30 บาทเนาะ น้ำจักแพ็คหนึ่ง ทำบุญไปให้อีพ่ออีแม่ถึงล่ะ อันนั้นงัวมันเอาของมันเด้ จักบ่ล่ะ ฆ่างัวปั๊วะลงไป มันไปถ่าเอาอยู่ในยมกียานรก ก็เอิ้นว่าเมืองหลวงของนรก บางหั่นสิเป็นแดนตัดสินนั่นน่ะ มันไปถ่าเอาโคโมอยู่ พอแต่แล้วงานปุ๊บ บ่มีอิหยังสิเป็นเศษส่วนบุญ มันก็เอาของมันแล้วมันก็หนี นั่นแหละเป็นซั่น พวกเจ้าก็หาเงินใส่หนี้อยู่นี่แหละ ใส่ดอกบาป ฮู้จักบ่ คิดเบิ่งดีๆ เด้อ แม่นหรือบ่แม่น จริงหรือบ่จริง คือว่าล่ะว่าคิดบ่พ้อดอก ซ่างบ่มีสมอง จักบ่ ตอไม้ เขาตัดตอไม้ออก บักใหญ่คึมลึมอยู่นั่นแหละ เป็นตอมันนั่นแหละพวกเจ้า อย่าว่าเป็นแป้นปีกได้ บางเกินไป ต้องอาศัยการด่า สะเทือนบ่พุ้นแล้ว แต่ว่าสะเทือนอยู่ แต่สะเทือนแต่จอบ แต่สิเคียด บ่ได้จอบสิละออกเด้เนาะ แม่นบ่โบสถ์ อีห่ามึง มึงยินอยู่บ่ ให้ละความอาฆาตบาดหมาง มันผูกมาแต่ละล้านชาติพุ้นเด้อ สิบอกให้ สมมุติว่าคนผู้นั้นในล้านร้อยชาติที่แล้วนี่ เขาอโหสิให้มึงแล้ว แต่ว่ามึงบ่อโหสิ ไปเห็นกันนำหนทางนี่ ผู้หนึ่งอยู่ฟากทางพุ้น ผู้หนึ่งอยู่ฟากทางนี้ เหลียวไปนี่ สูนใส่เขาโลดเด้ นั่นแหละคือความอาฆาต คือความบ่ปล่อยวาง ฮู้จักบ่ ทุกคนอยู่นี่เคยเป็นนี่ จักแม่นไผ ฮอดบ่จักชื่อจักเสียง ไปเห็นเทื่อเดียวนี่ จัก กูสูนให้มันโลดอีนั่นเนาะ นั่นแหละมันผูกมาจั่งซั่น คำว่าอภัยทานนี่บ่แม่นว่าเขาสิได้ดีเด้ เจ้าของต่างหากเด้ สิหลุดพ้นจากบ่วงอันนั้น จากห่วงแห่งความอาฆาต ตัวอย่างมันก็มีมาแล้ว จิญจมาณวิกามันก็อาฆาตในสมัยชาติหนึ่ง ในชาตินั้น โอ้ย แห้งแล้ง พระพุทธเจ้าเฮาโพธิสัตว์สมัยนั้น ฮักเมียหลาย บ่ให้ย่างฮอดดิน แบกนางจิญจมาณวิกานั่นแหละ ทีแรกก็เกียเอา มันเมื่อยหลัง มันได้ค่อม ก็เลยเอาขึ้นใส่บ่า คาบ จักว่าคาบคอนั่น จั่งซี้ ย่า งมาจนว่ามาพ้อแผ่นดินที่มีอุดมสมบูรณ์ ก็เลยพากันสร้างกระทบกระท่อมอยู่ในหั่น นั่นแหละขนาดนั้น ต่อมาที่มันมีบักโจรขาขาดที่ไปซ่อยเขาขึ้นมาจากน้ำเด้ ซ่อยขึ้นมาจากน้ำมาเลี้ยงไว้ พระโพธิสัตว์เฮาก็เป็นผู้ไปหาอาหาร ก็ลอยฟาดกันอยู่เฮือน จักว่าล่ะ ก็เป็นจั่งซั่นตัว นั่นแหละ เพราะฉะนั้นเพิ่นที่ว่า เก็บไม้ลอยน้ำขึ้นมา ยังดีกว่าช่วยเหลือคนอกตัญญู จักว่า มันเป็นสุภาษิตมาอยู่นี่ เพิ่นว่าเพิ่นอยู่ดีมีสุขได้กินดีแล้ว เพิ่นก็หาวิธีฆ่าเพิ่นติ ฆ่าพระโพธิสัตว์เฮา เพิ่นก็เป็นกษัตริย์ในเมืองแต่ก่อนมา หนีมาจั่งซี้แล้ว เพิ่นก็ระลึกถึงความหลัง ตั้งแต่เพิ่นลอบไปฆ่า จักว่าสิรำถวาย เพิ่นว่าให้แต่งตัวดีๆ งามๆ ว่าซั่น แต่ว่าต้องไปรำอยู่หน้าผา หันหน้าไปทางทิศตะวันออก ทิศตะวันออก หน้าผาหันไปทางพุ้น รำไปรำมาก็ลอยถีบพระพุทธเจ้าเฮาโพธิสัตว์นะ เพิ่นก็ตกลงไปพุ้นติ แต่ว่าคนมีบุญ จักบ่ล่ะ บุญรักษาไว้ ไปค้างอยู่กกเดื่อ บ่ได้ตกลงเด้ แบบสบายๆ นิ่มๆ ถืกยอดเดื่อเอนลงมาแล้ว พอดีแล้วก็ มันก็รำสวยแล้ว ก็เลยหิวข้าว กินบักเดื่อสุกอยู่หั่นแหละ ทำความผูกมิตรกันกับพญาเหี้ยใหญ่ มันลอดมาจากถ้ำทางพุ้นอยู่ มันอยู่คนละฟากน้ำ ลอ ดขึ้นมา พญาเหี้ยใหญ่สิขึ้นมากินหมากไม้ เพิ่นก็เฮ็ดหมากสุกมันถิ่มลงไป มันก็กินล่ะ กินไปกินมา กินมากินไป ก็ถืกกินมือ มันก็เลยเป็นมิตรกัน พระราชาทางพุ้นตาย มีลูกสาวผู้เดียว จักว่าล่ะ ตัวพญาเหี้ยใหญ่นี่ แลนใหญ่นี่ จักว่าล่ะ ก็ให้ขึ้นหลัง แล้วก็ลอดถ้ำใต้แม่น้ำลงไป น้ำโขงนี่แหละ ถ้าสมัยนั้นมันสิเอิ้นว่าน้ำหยังล่ะ แม่น้ำขลนที แม่น้ำขลนที สมัยนั้นก็คือน้ำโขงนี่ละ ผู้หนึ่งอยู่ฟากไทย ผู้หนึ่งอยู่ฟากลาว มันลอดมาหาอยู่ฟากไทยนี่แหละ อยู่เขตจังหวัดหนองคายนั่นแหละ ไปอยู่ไส แต่ว่าอันนี้เว้าถึงหมดเท่าใดล้านชาติของเพิ่นแล้วเด้นี่สิเว้า ลอดมาก็ไปเจอผู้นั้นก็ พอดีไปหา กำลังหาคู่พอดี ก็มาเจอเอาพอดีแหละ ก็จั่งว่าได้คู่กัน บ่ลัดเอา เพิ่นไปเลียบเมือง ขี่ช้างเลี ยบเมือง ตรวจตราไพร่ฟ้าประชาชนนั่นแหละ เอิ้นว่าเลียบเมือง สมัยแต่กี้ โจรขาขาดนี่กับอีนางนี่ก็เข้าใจว่าเพิ่นตายแล้วติ พากันอยู่กินมาแล้ว อาหารมันเบิดติ บักโจรขาขาดมันไปหา มันสิไปเอาอีหยังได้ มันซ่อยตัวเองก็บ่ได้ติ แล้วพากันข้ามฟากมา โจรขาขาด ก็คือว่า ถืกเขาตัดขา เพราะว่าไปลักของเขา อยู่ในเมืองนั่นแหละ ผู้นี้ก็ไปเป็นกษัตริย์ในเมืองนั้น ก็ได้เมียผู้ใหม่ติ ลูกก็ขึ้นเป็นกษัตริย์คือเก่า เห็นเพิ่นขี่ช้างอยู่กับคู่บารมีเพิ่นเด้ซั่น ยินบ่แหละ คู่บารมี นั่นแหละ เพิ่นก็ขี่ไป ทางอีนางนี่ก็อยากถิ่มบักโจรขาขาดนะ หาวิธีสร้างเหตุการณ์เด้ ยิ้มใส่เพิ่นอยู่ทางเพิ่นขึ้นเทิงช้างอยู่หั่น จักอ้างว่าเพิ่นเป็นเมียคือกัน จักให้เขายกขึ้นมาเด้ซั่น เข้าใจบ่ บ่แม่นติ ส่วนบักโจรขาขาด พวกทหารเสนามาตย์เขาก็จื่อได้อยู่แล้ว เขาก็จับไป มึงมาแต่ไสเด้ มึงไปเอาไผมาอีก มึงไปตั๋วไผเนี่ย สอบสวนกันอย่างใหญ่ บัดนี้พระพุทธเจ้าเฮา พระโพธิสัตว์เฮาก็ถามว่า เก็บน้ำลอยน้ำขึ้นมานี่ ยังดีกว่าช่วยเหลือคนอกตัญญู เอ๊ะ ต้องมีเหตุนั่น คนมีปัญญาเขาซอกแซกถาม ต้องมีเหตุ เขาก็จับสองคนนี่ ขาขาดกับจิญจมาณวิกานี่ไปคุยกันติ ว่า แนวใดคือว่าจั่งซี้ อีนี่มันอยากหนีความผิด กับมันอยากไปสุขสบาย มันก็เว้าล่ะ เว้าเรื่องราวว่าผู้นี้เป็นโจรขาขาดมาจั่งซั่นจั่งซี้ก็เว้าไป ถืกข่มขืนใจอิหยังว่าไป มันหาความผิด มันโยนความผิด ผู้นี้มันก็สูนคือกัน มันบ่แม่นดอก มึงจั่งซั่นจั่งซี้ เอาไปว่าเขาก็จับได้ โจรขาขาดได้คอขาดซั่น จักว่าล่ะ เขาประหารติ เขาว่าเก็บไม้ลอยน้ำมาดีกว่าช่วยเหลือคนอกตัญญู หลังจากขาขาดก็คอขาด เขาประหาร โถ มึงชั่วซ้ำสองนะ ส่วนนางอันนี้เขาก็โบยตี ก็ไล่หนีออกไปอยู่ถิ่นกันดารซะติ นั่น มันเป็นมาอยู่ จักว่าล่ะ เขาไล่หนีไปจากถิ่นกันดาร จากไปผูกอาฆาตแต่ชาตินั่นละมา จิญจมาณวิกา ผูกอาฆาตเด้ ความเจ็บปวดชนิดใด เจ็บปวดแสบร้อนขนาดใด ขอให้ผู้สั่งการเลย ขอให้เจ็บปวดแสบร้อน แต่บ่มีที่สิ้นสุด ตลอดทุกภพชาติ เพิ่นว่าไปนะ เพิ่นเว้าไปของเพิ่นนั่นแหละ เข้าใจบ่ล่ะ เยสิน จั่งซั่นแหละ มันก็มีความขาดผูกอาฆาตมา คือเทวทัตละผูกอาฆาตกับพระพุทธเจ้าเฮามา ก็สมัยเป็นพ่อค้ารับซื้อของเก่านำกันนั่นแหละ มันเป็นตัวเศรษฐีอันนั้นติ เขาเป็นเศรษฐีตกยาก แต่เขามีถาดทองอยู่ ทองคำแท้ ไปตั๋วเขา โอ้ย ได้ 100 หนึ่งเท่าใดยาย สิขายก็ขาย บ่ขายก็แล้วแต่ ก็ถิ่มเป้งเลงไป พระพุทธเจ้า โพธิสัตว์เฮา มาเห็นนั่น โอ้ ของนี่มีราคาแพง ซึ่งเป็นของประจำตระกูล ยายเอ้ย ขายมาเฮ็ดหยัง มันได้มีราคาตั้ง 1,000 กหาปณะพุ้นเด้นี่ซั่น เอ้ย หลานอยากได้ของเล่น เดี๋ยวตัวหลานซื้อให้แน่ เลยซื้อเอาซ้ำ บักห่านั่นกลับคืนมาเด้ เทวทัตกลับคืนมาเด้ บอก โอ้ย มีพ่อค้าผู้หนึ่งมานำก้น รูปร่างหน้าตาจั่งซั่นจั่งซี้ กิริยามารยาทสวยงามเว้าดี เข้าใจตัวว่าเป็นพระโพธิสัตว์ บักห่ามึงเอ้ย แต่ออกวิดนอกบ้านแล้ว กำดินมากำหนึ่งจักว่า ต่อไปนี้กูสิขออาฆาตกับมึงตลอดเท่าเม็ดดินเนี่ย เข้าใจบ่ล่ะ หว่านดินออกไป มันจักเม็ดล่ะ ถ้าถือว่าปลายนั่นคืออีกอสงไขยกับแสนกัปนั่นแหละ แต่มันสิเท่าใด จักเม็ดอันนั้น อันในอสงไขยกับแสนกัปนี่ เพิ่นหลังจากได้รับพุทธทำนายมาสี่อสงไขยแสนกัป มันอาจสิไปอาฆาตอยู่ตอนอสงไขยกับแสนกัปสุดท้าย จักบ่ล่ะ มันขนาดนั้นเด้ จั่งซั่นแหละ วางมันลง ผู้ใดเครียด ถ้าเครียดแล้วให้ไปผูกคอตายไปเกิดใหม่ เนาะ ความปรุงแต่งจิต ความปรุงแต่งอารมณ์ทั้งหลายแหละ ความคิดอันใดที่คิดแล้วเกิดอารมณ์ความรู้สึก ความคิดอันนั้นเป็นภพ ภพได้เกิดขึ้นแล้วนะ เข้าใจบ่ล่ะ ตัณหาคือความอยาก อุปาทานคือความยึด อุปาทานเป็นปัจจัยให้บังเกิด บังเกิดหยัง เสิงเหลิง บังเกิดหยังหั่น อยากว่าล่ะ เว้าอยู่จักซุมื้อเอาโลด ยายหอม อุปาทานเป็นปัจจัยบังเกิดหยัง กุมหัวอันนั้นก็เลย เว้าอยู่ตลอด อุปาทานเป็นปัจจัยบังเกิดภพ ภพเป็นปัจจัยบังเกิดชาติ ความคิดอันใดนี่ ความคิดมันต้องคิดอยู่ในสี่อย่าง แม่นหยัง เอา ทิฏฐุปาทาน สีลัพพตุปาทาน อัตตวาทุปาทาน และกามุปาทาน อุปาทานนี่ ความคิดเหล่านี้ วาดภาพจินตนาการอยู่แล้วก็เกิดความรู้สึก ความรู้สึกยินดีพอใจและบ่พอใจ ในความยินดีพอใจหรือบ่พอใจแล้ว จึงเป็นปัจจัยบังเกิดภพ ภพได้เกิดขึ้นแล้ว ถ้าตายในขณะที่คิดในขณะนั้น หรือตั้งเจตนาในมื้อนั้น บ่ถิ่มอารมณ์นั้นจักเทื่อ บ่วางอารมณ์นั้นออก ในสอง สาม สี่ ห้ามื้อนั้นก็ตาม อารมณ์ต่อเนื่อง อารมณ์โกรธนี่ อารมณ์บ่ดีนี่ จักว่าล่ะ ตายแล้วก็ไปละ นรกนั่นแหละ ถิ่มได้ว่านี่ อีหล่า อีบูด ยินอยู่บ่ มีหูอยู่บ่ อีห่านี่ เครียดอยู่ 3 เดือนก็บ่เซานะ ด่าคำเดียวก็เลย เบิ่งดูหั่น กูบ่ทันได้เชื่อเด้ เอาบ่เชื่อ เซาแล้วเลยว่า บาดด่าคำหนึ่งเครียด 3 เดือน เบิ่งดู เนาะ โอ้ย กูบ่ทันได้เชื่ออยู่เด้ ถ้าบ่ไปผูกคอให้เบิ่งเนาะ นั่นล่ะ จั่งซั่นแหละ เอา สมาทาน นะโมตัสสะภะคะวะ